Sakios ewe Ate Churi. Sakios emon mwan mei kukkun, atei emon mwan mei pisekisek. Nge esap mwo emon me non ewe neni epwe sani. Esap fan iten i emon mwan mei kukkun, are fan iten i emon mwan mei pisekisek. Iwe esap mwo emon epwe sani, nge fan iten Sakios emon mwan mei churi. Iteiten ran a kan chok mommot unukun an ewe king ewe pworun moni ewe ia epwe angei me ia takisesin ekkewe aramas. Iteiten ran a chok churi ngeni ekkewe aramas ika ra eto monatiw ar takises. Iei usun napanapen an Sakios ewe angangen churi. Ika an ewe sou atake Filip takises epwe efou foun moni silfer, Sakios a ereni epwe pwan apachata efou. Filip a kan noninen nge a chok monatiw. Iwe nupwen Filip a feino, Sakios a wanong efou ewe foun moni non an ewe king we nenien takises, nge ewe efou a wanong non pokiten. Iwe ekkewe chon amomo ar pisek ra feito ngeni Jeriko won war kewe kamen, ra uwei son me pwan ekkoch nofitin mongo won nour kewe kamen. Iteitan ewe minne noun kewe kamen e kan wisen kaino ren ewe nenien takises, iwe a monatiw an takises, nge iteitan Sakios a pwan awatteta ar takises. Ewer, Sakios emon mwan mei churi, nge esor epwe sani emon mwan mei churi. Nge eu ran a wor eu mettoch a fis epwe tongeni ekkesiwini met ewe Sakios mei fofori. Aropen ewe chanpupu esap touau seni Jeriko, Jon sou papatais a feito, epwe aporausa usun porausen Jises me afanafana usun porausen non nang. Sakios a pwan nonnom nein ekkewe aramas aropen ewe chanpupu nupwen a rongorong. A wor an weweiti non netipan. A fokkun watteno an weweiti kewe afanafan. Non an niwin seni kewe afanafan, a fokkun mwasangasang non netipan. A mochen ekkesiwin. A poputa ne ekieki an epwe ne ekkesiwini an ewe churi ika sona. Nge epwe ifa usun an epwe ekkesiwini epwe niamam sefan? Jon a apasa, kopwe omusomus ren om na angangen churi. Kopwe mon sefani kana moni ka akkangei seni kewe aramas. Iwe Sakios a mwitir feino seni ewe chanpupu pwe epwe fori met ewe Jon a ureni. Epwe ne feino kutta ewe chon atake Filip, pwan ewe emon chon amomo an pisek mei wor wan kamen, me pwan meinisin ekkewe aramas a angei senir nour kewe moni. Epwe omusomus ngenir, epwe pwon ngenir pwe epwe mon sefani nour kewe moni. Non an nuku nge ekkewe aramas repwe tongeni nukunuk ren met epwe ne apasa. Omusano ai tipis ren ai churi ngonuk. Nge nupwen Sakios a omusomus, esap meinisin kewe aramas ra nukunuk. Ekkoch ra ura, a fen emon mei churi, epwe chok pwan churi. Ra wichiki mokurer o ra kununo. Esap mwo emon epwe feino ngeni imwen Sakios ewe. Esor emon epwe mochen mongo ren. Osupwangen Sakios. Met epwe ne fori? Ika epwe atona won mesen Jises, an chok epwe nengeni epwe anisi. Iwe non ewe soran mei fokkun tinoch akkar, emon chon kuno a sato won ewe sop, a nouommong ne kokko, ausening meinisin, Jises epwe feito won ei an. Jises epwe ne pworonong non Jeriko. Mwan me fefin ra poutano ar angang, at me nengin ra nikitano ar kukunou. Ra sa ngeni won ewe an Jises epwe fetan won. Sakios ese pwan chuen awora an fansoun ne angei ika uwei noun ewe king ewe pworun moni. A fiti ekkewe aramas ne sano won ewe an. Nge nupwen Sakios a tori ewe tittin Jeriko, kewe aramas ra chok etiepach fengen won ewe an mi chok kukkun, ewe ia Jises epwe pworonong. Sakios mei mochomoch, ina popun ese tongeni kuna. Ese pwan wor emon epwe merisi an epwe kuna Jises. Sakios a sano sato, sotuni ne kutta ian epwe tongeni kuna me ia Jises. Esap tongeni niwin ika esap kuna Jises. Nge ifa usun an epwe tongeni kuna? Iwe Sakios a chechemeni och mettoch. Sakios a chechemeni efoch iran sikemor mei pukuta unukun ewe tit, ewe ia Jises epwe feino ia. Ewe ira sikemor a minen nom, panan kewe ra pwan watte, ra tam, ra tameu tori won ewe an. Iwe Sakios a kuna sefani ewe ira, iwe a satiw won ewe an, a akkomono mwen ewe mwichen aramas, a saiti ewe iran sikemor, iwe a tota, tota. Nge met ika e kamwefanau, nge epwe chok fokkun kuna Jises. Sakios a tou won efoch panen ewe sikemor, iwe a kuna ewe tepetepen aramas won ewe an. Ekkoch ra pupuchor, nge ekkoch ra komoch panen ira. A ochunoi mesan an epwe kuna ochu. Ewe mwan mei ufouf mei pwech, a nom nukanapen ewe mwichen aramas, nan mwan epwe Jises. Nge kewe mwan ra wisen wasi ian Jises epwe fetan ia, ina epwe noun kewe chon kaeo. Iwe ewe mwichen aramas ra arapakanoto. Ra arapoto, arapoto ngeni ewe sikemor, unukun ewe tit. Iwe iei Sakios a kuna mesen Jises. Esap mo fan eu epwe kuna ei sokkun mes, mes mei mesemesen mosonoson. Ika epwe chok tongeni kapas ngeni Jises, epwe pwarata an tipis ren an churi. Epwe ureni epwe mon sefani kewe moni a angei seni kewe aramas ren ar takises. Met, Jises epwe tongeni nukuei? Ika epwe chok usun kewe ekkoch ra wichiki mokurer o kun seniei? Iwe Sakios a pworotiw an epwe pwan atona Jises, an a pworoto fan ewe sikemor. Nge Jises ese fetanano chok, a utano iwe a nenneta. Sakios, Jises a kokkori, mwittir totiw, ikenai upwe feino non imwom. Sakios ese nuku met a rong. Jises mei sinei itan. Jises a mochen feino non imwan, o a pwan mochen mongo non imwen Sakios. Iwe Sakios a mwittir totiw me won ewe ira. Sakios a uta ne popun ewe ira mwen Jises, iwe a fori eu pwon, ap, a fori ru pwon. Maing, nesopun ai tufich upwe ngeni kewe mei osupwang. Nge ika ua angei mwani och mettoch seni emon, upwe mon sefani fan ruanu. Jises a aiti ewe poun, a komoch poun Sakios. Jises a nuku Sakios. Jises a nukunuk rei nupwen ua iotek unukun kiei ewe pet. Omusano ai tipis, Jises, pun ua churi non ai urumot ikenai. A aiti ewe poun ngeniei usun a aiti ewe poun ngeni Sakios ne popun ewe ira. Ua nukuk nei, nesor kopwe kukunou, nge kosap chuen churi sefan.